Ama-ama, ine-ine, sudere si ara i umah bebewene, kite lanjut mien dialogte. Kuingeten ku kite bebewene judul si kite ceraken kelam ni tentang silaturahmi dan pendidikan. Kami, tetulun kami, pasti di antara kami pe berbeda pengalaman. Karena memang berbeda kampung, berbeda tun lahir, macam-macam gere ke ini, sehingga silaturahmi ni kami pe bermacam model. Lagu geh kene Ibu Hayati ne. Mungkin Bu Hayati ketika silaturahmi mempunyai kesan sendiri karena bapak ari Tangsi tentu saja punya kenangan tersendiri, masalah tersendiri atau kenangan tersendiri, kemudian Pak Jura pe punya ara fenomena tersendiri, demikian juga aku. Tentu saja kite-kite si i umah juga bebewene mempunyai pengalaman-pengalaman si memang turah kite sederen ku jema sehingga jema ari ini karab silaturahminte kurang. Artie kelemahan-kelemahan si selama ini kite menjadi gere ne besintongan karena memang, boleh macam-macam alasan, karena apakah kite karena sibuk mengurus kupi, kadang banjir mane gere ke, karena sibuk ngutip sana gere sempat ne sudere, terih ruluh, macam-macam. Tentu saja ine-ine pe si ara i umah bebewene, abang kami bebewene, ara hal-hal si perlu kite ceriten ku jema, karena oya nomor telepon si ara i layar kaca wa telas wa ku kite bebewene, nguk iinformasiken, nguk bertanya pe, nguk menyeder pe, hana sebenarnya karena memang pengalamante wan silaturahmi, seni lo pertama pe kite engon nge ara jema i lut so ke. Ike tengaha gere ne lagu. Artie ke lain hal, ike tengaha memang kite wan keluarga kuinget betul, begitu ulak semiang sawah ku umah gere nguk nerime jamu mulo, kite pe gere nguk kin jamu ni jema mulo. Artie hana, begitu ulak ke kite beluh ku kuburan mulo. Sawah ku kuburan nge bersih sanah mulo, paling sebelum ku kuburan kite kunul sejep i umah, tosen kupi, salaman urum jema tue, sanah meh, renye langsung ku kuburan. Ini tradisinte wan kampung. Nge mari wan ari kuburan baru kite kunul i umah. Iya. Ini biasae si dekat-dekat silaturahmi wan kampung sanah menjadi, lagu geh kene pakea ni, ini menjadi lebih dekat. Lo kedua baru ngenali sudere si gip. Apakah umpamae ngenali ralik, ngenali sanah, karena memang ralik ke sientong jaman a, ke tradisi wan masyarakat Gayo si banan beluh ku umah ni si rawan gere ke. Kemudian ketika menetap one, lo kedua ho biasae nge muloi natang cerak ke sanah ku umah ni alik. Dan i umah ni alik a pe biasae gere genap serlo, karena memang oya ke istilah jualan tengaha, kite nge mokot gere demu ne urum ralikte. Ini menjadi menarik sebenare kin pendidikan-pendidikan ku kekanak ni bebewene, hana kati, karena memang kite selama ini taring i wan ni keluarga ni si rawan. Silaturahminte wan keluargante ara ibi, ara kil sanah, tetapi wan keluarga ni pun kadang-kadang kite gere gati tu, karena memang kite ara memang edet tersendiri i si ara wan masyarakat Gayo. Karena mungkin silaturahminte urum keluarga ni pun juga mulen, gere dis urum keluarga ni ama, ini pe menjadi bahan cerite kin kite masing-masing. Karena oya segermi kuingeten, bieni kami tetulun kami gere genap cerite i sien, nomor telepon si nge ara i layar kaca wa. Oya menjadi tonte untuk berdiskusi, berkomunikasi. Kadang lagu oya nguneni keber pe pelin nguk, ke hana keber selama ini gere demu i Banda ni pe nguk beta ge. Karena memang halal bihalal pe gere ara dan kite tos ini, hek kite mikir e, gere kite tos ilen ni. Dan segeje pe gere kite tos kin telepon nantipi ni Bu Hayati ge. Ini turah kite renungen bebewene. Dan oya sebenarnya hanya berakah ni kami. Dan oya penting kite tos, ike memang kite sepakat hana salahe ike beta ge. Yang penting kite sepakat mulo hana si kite bueten, sehingga silaturahmi ni menjadi jeroh, kemudian ini menjadi pendidikan kin anak-anakte. Kite murum i Banda Aceh ni karena memang jema tue si Banda Aceh ni tengaha gati murum. Kemudian apakah anak-anakte lang ho kase setelah kite mujadi jema tue, kemudian pakea ni mujadi jema kul atau mujadi bedene kul atau sekulahe nge anu, apakah pakea ni sempat ilen murum? Atau kahe pakea ni pe nge len komunitase gere ke? Oh, ini adalah karena memang kantor polan, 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 akhirnya melupakan kekeluargaan si ara i wan ni masyarakat. Boh mi Pak Jura, ini ne lagu cerite geh kite ne, ara sebenarnya lagu geh kenaku ne secara keluarga kadang-kadang osop. Osop ni ne boleh jadi karena memang we minder ari keluarga si len, karena memang hana, ya, atau karena memang bet gip tone. Lagu suderengku si kuseder ne memang gip we luahi, kemudian amane gere pane munik Honda. Ini ke hana wan jaman seni ke nge susah mien gere ke, kite pe murai e gere sempat. Ini kemudian ara mungkin karena kesibukan-kesibukan lain, ini juga cerite ni Pak Jura, kune kati muloi hana, rengang silaturahmi ni. Perasaanku nilai pendidikan ni, ketika silaturahmi ni rengang, perasaanku kekanak ni ke makin juah, ke betul juga, Pak Jura? Wah, ike kite engon memang dari segi pendidikan, memang silaturahmi ni, tujuan silaturahmi ni kan untuk saling menyayangi. Ya. Jadi, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta, artie ike wan sara keluarga tidak saling kenal mengenal, kune we mubetehe bahwa misalnya, maaf cerak, ike demu i lah jalan ni, misalnya ada musibah, apakah kecelakaan atau ada ban kereta bocor atau motor bocor banne atau segala macam, ike gere kite betih oya suderente, artie lagu sebelah mata we kite engon. Cuman ike kite betih wa suderente, ike opat matante nengon e kone. Artie kite nge mera teduh. Memang ike wan agama pe memang wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, kene Allah. Artie silaturahmi ni berpegang teguh wan agama, penting wan Islam pe. Ya. Karena hana, karena ike ibetih jema kite bersatu, wah, jema pe terih, segan begitu. Makin, oya guna ni silaturahmi. Misalnya lagu kite i Banda Aceh ni, gati munaran acara, walaupun mungkin gere acara kul, cuma kite kompak. Ya. Tapi artie ara nengon, oh, berarti jema Gayo i Banda Aceh ara jemae. Ya. Kemudian, silaturahmi ke, jeroh. Jeroh. Arti memang ini kena lagu ling temane ara sepanduk, silaturahmi ini munemah kekayaan. Ya. Kena dengan silaturahmi jema, rezeki namah, dan silaturahmi umur ni naru. Umur ni naru dan lain sebagainya. Memang anak kata, rengang lagu. Terkadang lagu ara ego tersendiri i masing-masing individu. Ya. Lagu, maaf cara, misalnya lagu aku misalnya jadi dosen. Ike misalnya aku male ego sebagai dosen, aku i Banda Aceh, gere ara sahpe nanue mane nuruse. Nuruse. Ya. Kemudian aku ku Banda Aceh, gere waktu aku mayo kin dosen pe, gere ara si mera nampung aku i Banda Aceh ni. Mangan pe gere ara si nosahe aku, murip pe aku gere ara. Arti ego oya kadang-kadang, ya, kadang-kadang oya ike jema menimbulkan ego oya, yang oya sehingga memutuskan silaturahmi. Silaturahmi, ya. Kenake oya enti terjadi. Ike kunehpe carante, lagu aku misalnya ku Banda Aceh ni, sahpe gere aku betih. Waktu oya tahun 2008 aku tes ku Banda Aceh ni, sahpe gere aku betih. Oya pe, arti ketika nge mulai aku kenal, oh, ara jema Gayo i fakultas, oh, ara jema Gayo fakultas ni, oh, i wan perguruan tinggi ni ternyata dele jema Gayo. Kemudian i perguruan tinggi lain pe ara jema Gayo. Ternyata i Banda Aceh ara gerale KNA, Keluarga Negeri Antara. Arti, mayo kite kone menjalin silaturahmi, walaupun sebenarnya kite nume jema Banda Aceh asli. Ya. Arti memang hana, komunitas oya memang sebelum kite pe kone nge ara ni. Cuman oya gune, ike sana kite mengedepankan ego, aku ni ke dosen, aku ni ke profesor, aku ni ke nge doktor, aku ni ke dokter spesialis, aku ni nge kepala dinas dan sebagainya. Ike gere ara pe Pak Jama, aku nguk murip kok. Ya. Gere ara pe Juhra, aku nguk murip. Gere ara pe Bu Hayati, aku nguk murip. Arti oya ego, nguk perin ego yang menzalimi diri sendiri, arti yang bisa memutuskan silaturahmi. Karena kepentingan-kepentingan pribadi yang didepankan, nume karena kebersamaan. Dan oya memang i wan keluarga pe sebenarnya oya yang terjadi. Ara memang wan sara keluarga memang ike nge, aku ni ke nge pejabat, anggota DPR, anggota DPRA, anggota DPRK, bahkan mungkin aku ni presiden, aku ni bupati dan lain sebagainya. Arti ike kite anggap kite murip nguk tanpa jema, oya gerale egosentris yang gere nguk si ara wan diri kite. Dan oya mungkin si terjadi wan keluarga, terutama wan masyarakat-masyarakat Gayo, ike nge ara we diri maju, ianggap we menjadi jema penting i provinsi ke, kemudian we ulak ku umah, kemudian ike gere jema we munyalami, we gere munyalami jema. Arti turah we isemah. We gere mera jemah jema. Arti, ya, oya ke ego. Ego oya si gere nguk kite terapan wan muripte, karena hana, karena oya nguk memutuskan silaturahmi. Dan oya memang biasae ike nge jema pribadi ego lagu noya, maaf cara, ku kekanak-kekanak a pe ya, iturun-temurun ya. Ya. Arti peracane, nah, kadang-kadang kite engon wan sinetron i TV nasional, perasaante sinetron no, kena we nge sombong, iperin ku anake. Ko enti beluh ku umah ni jema miskin, boh. Oya gere pantas kite berkawan, kena hana, oya jema miskin, bau, umahe kumuh, segala macam. Terkadang oya kite engon wan sinetron. Ya. Tetapi wan sinetron terkadang terjadi wan kehidupan nyata. Nume jema Indonesia, nume jema Aceh, i Gayo pe ara terjadi. Karena hana, ianggap diri adalah jema penting, wan pribadi diri ianggap jema penting, kemudian ianggap jema berhasil wan keluargae, kemudian artinya perine ku kekanake. Nah, dalih mi ku umah ni polan o, ke minum pe gere terosahe, makin penan, makin mangan. Ya. Oya terkadang cerak-cerak lagu noya, nye turun-temurun ku kekanake. Artinya, kekanake pe nengon sudere-sudere pe nye sebelah mata. Ya. Kenake oya enti terjadi wan keluarga. Dan ini wan masyarakat dele terjadi. Mentang-mentang menjadi gecik, mentang-mentang jadi bupati, gere mera neh nentong sudere si miskin a. Arti kena hana, ya, aku ke murip tanpa membutuhkan. Nge dele jema si nentong aku. Tanpa ara keluarga pe si nentong aku, dele nge jema nentong aku. Iya. Oya si gere nguk turah ara. Karena hana, sanah pe kepentingen, sanah pe keperluen, sanah pe si kite bueten i wan dunie ni, seulak-ulake ke ku sahan, keluarga. Si karena hana silaturahmi wan keluarga ni le si paling penting. Ara ke jema, benasa, mongoti kite melebihi ari keluarga? Gere ara. Ya. Ara ke sebuku, maaf cara, nume sebuku sedih, tapi mongot we bederu melebihi ari keluargante? Gere ara. Kati kenake, ike hanah pe nge jabatante, sanah pe nge kegiatante, silaturahmi terutama keluarga, turah ara. Enti pandang renah jema miskin, enti pandang jema gere ara, enti pandang renah jema gere beteh sekulah. Arti, oya lagu ling ni Kak Hayati ne. Ike kite jema muara, hai, membangkitkan ekonomi suderente si nge ekonomi lemah, kite osah wirausaha, ike anake gere be sekulah, kite osah sen SPP kati nguk anake sekulah, lagu ling zakat sine. Bahkan wan agama pe si paling utama diberikan zakat adalah sudere. Ya. Nume jema len. Karena hana? Sudere ente si kite betih. Oh, yang memang betul-betul kite betih. Kadang mangan serlo pe gere ara muntulun. Bahkan kadang mangan soboh e pe rum poa wa. Baru we ruhul mengenal sen, baru nguk beli gule. Oh, pe kadang kin iyo ruhul gere ara pangane. Karena agak ti wan terpenting wan keluarga ente. Karena hana? Wan keluarga, maaf cerak, ike gere ara jema si mera mengurus mayatte wan kite mate, a yo keluarga ente wa kahe. Ya. Gere mungkin jema len. Artie ike keluarga gere mera, makin jema len ke makin gere mera. Makin gere mera. Ike jema len gere mera, boleh tentu, karena ara keikatan darah wan keluarga ente, biar kunah pe ke jema, biar kunah pe jahat ni jema sudere ente, biar kunah pe jahat, maaf cerak, begal ni sudere ente. Ike nge we benasa, ara rasa kasih sayang, karena ara jalinan darah ari kakek, ari nenek. Dan oya memang terjadi wan keluarga ente. Dan seni kenake oya lagu ling sine, ike sanah pe jabatante, enti merasa i atas angin kite. Ya. Kena wan Al-Quran, mereka, jangan palingkan mukamu dari manusia. Jangan palingkan mukamu dari manusia. Dan jangan kamu berjalan di atas bumi ini dengan kesombongan. Salah satu kesombongan a lagu noya, nganggap remeh jema gere bersekulah, nganggap remeh keluarga ente si gere bersekulah, nganggap remeh jema, keluarga ente si berempus, nganggap remeh si bertani, karena mentang-mentang kite pegawai negeri misalnya. Ari bahkan kalau i wan mata manusia boleh jadi pegawai negeri lebih mulia, tetapi mata Allah belum tentu. Ya. Ya, kan tergantung bagaimana. Innallaha la yanzuru ila suwarikum. Ya, Allah itu, Tuhan gere ara pernah munengon ku salak, ku pakaian, ku motorte, ku umahte, ku peger ni umahte, bahkan ku penampilante, tetapi Allah itu munengon ku atente. Kune manusia jeroh ni atente kin keluarga, kune jeroh ni atente kin ama ine, kune jeroh ni atente kin sudere. Boleh jadi i mata ni jema kite kotek, tetapi i mata ni sudere kite jeroh, karena hana, kite jeroh sudere-suderente. Bahkan ike kite pe salah, keluargante mera mujamine, mubelae. Karena hana? Kite jeroh rum sudere. Tetapi ike rum sudere gere jeroh, rum jema makin kune. Lagu mungkin, maaf cerak, ketika pemilihan mane. Enti mulo jema len mumilih kite waktu pemilihan caleg. Keluarga dirinte pe gere ara. Karena hana? Silaturahmi gere ara. Silaturahmi sekonyong-konyong koder kene. Ane ana male nik oya baru betih, oh, aku suderemu, aku suderemu. Ari tengaha mi kusi? Cuman tahun kusi? Nge preh 4 tun ku kuduk ni kusi? Wan male serlo male pencoblosan baru betih sudere. Seba mi len mien. Len mien karena ada kepentingan. Ari tengaha mi sebelum kite nik caleg, niro tulung ku kite ya. Pak, tulung Pak, Pak, tulung Pak, tulung Pak. Ike nge, anu, pas nyaleg, kena kite gere pas nosah, kena si gere mesen, gere ring ate ku kite. Iengone sahan si nosah sen. Kadang-kadang yang memutuskan silaturahmi ini lagu noya. Nah, kati jema kene mandang, enti pandang ku hartae, enti pandang ku keturunan. Tetapi memang, engon ku atewe. Artie ike memang jema biar kunah pe ike becerak ari ate, ike ari ku cak imi, ari sawah ku kulit, sawah ku matewe, memang jema jeroh. Tetapi ike memang engon ku hartae, meh harta, meh persahabatan. Tetapi ike engon ku ate memang ara ke alhamdulillah tau sahe ke gernia. Karena ya memang ati ini ialah menjalin pemersatuan silaturahmi. Kurasa lagu noya, Bang. Bami, menarik, artie ketika kite cerite sebenare lues arti ni silaturahmi lagu ke kene Pak Joran sine. Ini ke sebenare ke kite berbicara umpamae tentang ike lang ho kite ulak ku Tuhen, sa si berkewajiban kene ke beta ke. Memang betul ike wan agama, ike kite baca secara dangkal, iperene bahwasane si berkewajiban ne ke fardu kifayah. Artie sah pe nguk. Malah kon pasani kubuh definisi fardu kifayah ni, kewajiban berharap-harapan. Nong pe ku harap suderengku, ku harap ku rahu ke. Ini be pe iharape ke Ibu Hayati ni, artie sah pe gere ara. Akhire seni kite engon fenomena wan masyarakat, ike ara jema benasa geh. Begitu geh sawah kone kunul saja. Nyulang. Mehelang ne pe geh mien, nyulang. Akhire si munyemiangne pien jema mi ya. Ini sebenarnya, pemahaman silaturahmi ike i wan ni hana kematian. Memang Tuhen iperen wane bahwasane atau kite dipahami oleh ulama sebenarnya wajibe adalah fardu kifayah. Artie sara jema deh mubuetne, nguk nge terlepas si len a dari dosa. Cuma bagaimana seandai ike lang ho kahe bewen jema saling berharap. Artie boleh jadi keluarga e pe gere pane munyemiangne. Sudere e pe gere pane munetahi sana, ini kan jadi masalah kan. Mungkin ini menjadi turah kite pelajari makna ni ara hakikat sebenarnya wan agama wa, si gere nguk osop ari kite sehingga silaturahminte paling tinggi antar keluarga wa gere nguk main-main. Arti antar keluarga lagu geh kene kite ni gere nguk ara ukuran misalnya materialis gere nguk. Enti kena suderente boleh jadi karena temas ni kite gere berani. Boleh jadi karena kite temas ni kite pe menganggap suderente gere penting, gere ke? Ini turah kite ingeti betul bahwasanya silaturahmi ini adalah milik si paling utama adalah keluargante. Mungkin oya kati jema tue tengaha jemen, i ejerne ku kite silaturahmi lo pertama wa tetap ku jema tuente si nge benasa. Hana kati, karena pakea munosah contoh ku kite, kune kedekatan ku kite bebewene, sehingga ketika silaturahmi ku kuburan kite muningeten oya. Kemudian kena wan alik sana ini ke bebewene silaturahmi keluarga dekat ini menjadi penting. Meh oya baru, ke beta ke? Hari ketiga, hari keempat mungkin ke iwan bahasante, mungkin ini silaturahmi geh kene Ibu Hayati ne adalah silaturahmi tanpa batas. Arti sampe urusan kantor sana begini begitu, ini ke sebenarnya kite menentune. Ike memang kite menetapkan sebagai silaturahmi, maka jadi silaturahmi, ke gere keta ini menjadi kebenciante, silaturahmi ke lawan ni ke kebencian ke. Kite gere munentong jema ke kena geli atinte atau ke jema pe kena geli ati kin kite, gere ke. Ini si turah kite pahami ara silaturahmi, ara kasih sayang iwan ni keluargante. Boh mi Bu Hayati ke kite munengon ini, kite ulaken mien ku anu ne. Ini ke, hana, mungkin ini boleh jadi geh kene kite lagu sine, kekanak ni silaturahmi kurang karena boleh jadi kemajuan zaman. Boleh jadi karena kemajuan tempat pendidikan dan seterusnya. Tapi mungkin dari sisi lain kite sebagai jema tue, kalah kite urum jema tue tengaha, ke beta ke. Ike jema tue tengaha maie kite i peralan ne. Murum-murum, seni nge Honda tesaran. Ike Honda tesaran ni sara beluh entong silaturahmi, sara beluh ku pekan, ke beta, ini mujadi masalah perasaan ke iwan ni keluargante. Cube Bu Hayati menjelaskan tentang etik. Baik. Jadi, ara teori ni Maslow, bahwa ara aktualisasi diri. Ya. Ke kune pe nge hebatte, umahte nge hebat, mobilte nge ara. Tapi ara satu kehausan bahwa ike nge kite bewene nge kite miliki pangkat, jabatan, kedudukan dan sebagainya, umah pe nge hebat, anak pe nge berhasil. Gere lengkap den rupe e bang. Ini menurut teori ni Maslow ni mungkin, oya si i depet ni urang tuente zaman. Hana kati wan kupi nge dele umahe, nge anake nge berhasil. Maie kite ku anu, ternyata seni pe berlaku mien oya. Ike kite nge berhasil, harus turah ara pengakuan ari sa. Gere mungkin jema mengakui kite, memuji kite. Ya. Oh, sudah hebat Pak Jamhuri ya. Sedangkan keluarga ne gere. Jadi, kati jema ulak ku kampunge, ulak ku rebe kene jema. Ya. Jadi ulak ku tanoh asale, we ingin membuktikan ara pengakuan, iyo, ini punmu nge berhasil. Ai, turuh-turuhne ku kekanake. Ini contoh. Ini punmu ni tengaha, punmu ni lagu nini, jep we merantau begini nge berhasil. Oya kin contoh. Jadi, ilmu we ara lan seni. Ya. Jadi, ke kune pe hebat jema, ulak we ku tanoh asale untuk memperkenalkan diri, munuruh diri, ini le hasil ni, si sekulah ni ama ine aku tengaha, sekulah ni ibi, ara si nosah poa, ara si nosah jantar, ara si nosah peng, anu ne, sen 2000. Sen THR. Sen THR 2000 jemen a. Nah, tapi ape, bersyukur ini le nge ulak aku, ini le hasile. Nah, jadi teba, jadi gere nguk kite mah ukuran bewene. Jadi teori ni Maslow ni mungkin tu ingin ara pengakuan ari sudere-suderente bahwa dengan usaha dan kerja keraste, kite nge berhasil memperoleh, nguk murip layak i ranto ni jema. Ya. Nguk kite berkasih-kasihan urum keluargante. Nguk kite berbagi. Sekurang-kurangnya berbagi ilmu, berbagi pengalaman, berbagi pendidikan, berbagi memecahkan masalah urum keluargante, apa pendidikan. Ya. Nah, jadi, mungkin oya si paling melekat daripada kite osah sen THR, meh beli pulsa gere ara. A meh, serlo a meh. Jadi, silaturahmi paling mendidik itu adalah silaturahmi yang bisa menjangkau jangka panjang. Nah, jadi, ya, punku ni beta ke keta kati nge berhasil. Boh mi, sejep Bu Hayati. Boh mi, ama ine, sudere serinen bewene, pora mi kite lanjut mien dialogte, kite osah mi kesempatan ku berita komersial si male liwet ni.